ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈသေ။ ႁေး ႁဵတ်းသင်လႃႇၼႆႉ။ ႁွမ်လႅင်း ႁဝ်းႁႃသူမႃးပေႃးတၢင်းႁိုင်၊ ထိုင်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ လႆႈမႃးထူပ်းႁၼ်သူ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ မႄႈ၊ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶႃႈလႄႈတင်းၵေႃႉႁၵ်ႉၶႃႈ တိုၵ်ႉလႄႇထတ်းသၢင်တူၺ်း ၼႂ်းႁူင်းၵၢၼ်ၼႆႉယူႇ။ မႄႈမီးလွင်ႈသင်လႃႇ။ လုၵ်ႈ မိူဝ်ႈလႂ်လုၵ်ႈတေတႄႇၼႃႈႁိူၼ်း ႁဵတ်းပႂ်ႉပၢင်ၶႅၵ်ႇမိူၼ်ပိူၼ်ႈလႃႇ။ လွင်ႈၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈသိုပ်ႇပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၵူၺ်း။ မႄႈၶႃႈ တေၼႄမႄႈၵေႃႉႁၵ်ႉမႂ်ႇၶႃႈ ၼႆႉၼႄႇ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၸွႆႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ၸွႆႈထႅမ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈပႃႈ၊ ၶႃႈပဵၼ်ၵေႃႉႁၵ်ႉၵၼ်တင်းႁွမ်လႅင်း။ မၼ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ႁူႉဝႃႈ ၸိုဝ်ႈႁဝ်းႁွင်ႉႁွမ်လႅင်း။ ဢိူဝ်ႈ လီယဝ်ႉ၊ လုၵ်ႈႁွမ်လႅင်းၼႆႉ မၼ်းတေတီဢိတ်းၼိုင်ႈ၊ ၸႃႉၼႆၵေႃႈ ယိၼ်းၸႂ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈ။ ပႃႈ တမ်းၸႂ်လႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမီးၶၢဝ်းယၢမ်း ၶႃႈလႄႈတင်းႁွမ်လႅင်း တေမိူဝ်းၸူးပႃႈၵူၺ်း။ လီယဝ်ႉ လီယဝ်ႉ၊ ႁွမ်လႅင်း ႁွမ်လႅင်းလုၵ်ႈ။ ဢေႃႈ မီးလွင်ႈသင်လႃႇမႄႈ။ လုၵ်ႈလူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းတူဝ်လီလီ၊ လၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်လီလီၼႃႈလုၵ်ႈ။ လီယဝ်ႉမႄႈ၊ ၶႃႈႁူႉယဝ်ႉ၊ ၶႃႈမီးၵၢၼ် ၶၼႆႉၵူၺ်းယဝ်ႉၼႃႇမႄႈ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ၊ သုမ်းယုင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းပေႃႈလဵင်ႉၶဝ်ယဝ်ႉ။ ၽူႈမၢႆၼူၼ်းႁွမ်။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ၵႂႃႇၸွႆႈႁဝ်းၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇလွင်ႈမၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈလူး။ ပေႃႈလဵင်ႉ ပေႃႈလဵင်ႉႁူႉၸၵ်းၵၼ်တင်းမၼ်းႁႃႉၼႄႇ။ မၼ်းၼႆႉယဝ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်ႁဝ်းၸွမ်းႁႃမႃးပေႃးတၢင်းႁိုင်၊ ၸိုဝ်ႈမၼ်းႁွင်ႉႁွမ်လႅင်း။ ၵေႃႉၼႆႉယဝ်ႉၶႃႈႁႃႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉႁွမ်လႅင်း။ ပေႃႈလဵင်ႉၸွမ်းႁႃမၼ်းပေႃးတၢင်းႁိုင်၊ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႄႈသေဢိတ်း မၼ်းတေမႃးမီးယူႇတီႈႁူင်းၵၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉၵူၺ်း။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ ပေႃးၼၼ် မိူဝ်ႈၵႆႈပဵၼ်သင်လႄႈ ပေႃႈလဵင်ႉႁဝ်းဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႄမၼ်းၶႃႈလႃႇ။ ၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၵွၼ်ႇ၊ သူဢမ်ႇလႆႈငိၼ်းမၼ်းလၢတ်ႈမိူဝ်ႈၵႆႈၼႄႇ။ ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပႂ်ႉႁဝ်းယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ တီႈၼႂ်းၸႂ်မၼ်း ၸွင်ႇတိုၵ်ႉမီးႁဝ်းယူႇႁိုဝ်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်သူၼႆႉ ၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇလွင်ႈမၼ်းမႃးလူး။ ဢိူဝ်ႈ လွင်ႈၼႆႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းႁူႉၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ၊ ၶႃႈတေၵႂႃႇၶပ်းၶိုင်မႃး။ ႁွမ်လႅင်း ႁဝ်းၸွမ်းႁႃသူမႃးပေႃးတၢင်းႁိုင်၊ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႅၼ်ႈဝႃႈ သူတေမႃးမီးယူႇႁိမ်းႁဝ်းၼႆႉၵူၺ်း။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ တီႈလိၼ်လွၵ်းၼႆႉ။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ တီႈတႄႉမၼ်း တၢင်တူဝ်ပေႃႈလဵင်ႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇမႃးတီႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈ၊ ၵၢၼ်ပေႃႈလဵင်ႉၼႆႉၵေႃႈၼမ်။ ပေႃႈလဵင်ႉ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ႁႃႉ၊ မီးလွင်ႈသင်လႃႇ၊ သိုပ်ႇလၢတ်ႈလႄႈ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈလူဝ်ႇလၢတ်ႈသင်ယဝ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ လွင်ႈပေႃႈလဵင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈၶႃႈၵႂႃႇၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉ ၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶပ်းၶိုင်ယဝ်ႉ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉၶႂ်ႈၵႂႃႇလၢတ်ႈတေႃႇမၼ်းၼႆၵေႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇလႄႈ။ ႁႃႉ၊ ပေႃးၼၼ် သူလၢတ်ႈတူၺ်းလူး၊ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းတေတူၵ်းၸႂ်ႁိုဝ်။ တေဢမ်ႇပဵၼ်ၶႃႈ၊ ပေႃႈလဵင်ႉဝူၼ်ႉတူၺ်းလႄႈ။ ပေႃႈလဵင်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉမၼ်း၊ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်။ ပေႃႈလဵင်ႉၵႂႃႇလၢတ်ႈတေႃႇလုၵ်ႈၼွင်ႉ ၵႂၢမ်းသွင်သၢမ်ၶေႃႈ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈထမ်ႇမတႃႇၵူၺ်းလူး။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ၊ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇလၢတ်ႈတေႃႇမၼ်းၵူၺ်း၊ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ႁဝ်းၸႂ်ႉလွင်ႈတူဝ်ႁဝ်း ပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉမၼ်းသေၵႂႃႇ တေဢမ်ႇပဵၼ်သင်၊ တေဢမ်ႇပဵၼ်သင်။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ၊ ၼႅတ်ႈၵႂႃႇလႄႈ၊ ၶတ်းၸႂ်ၼႃႈ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းတေၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ႁေး ပဵၼ်သူလူး၊ ပဵၼ်လွင်ႈသင်ထုၵ်ႇတႄႉယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈၼႆႈ ပဵၼ်ႁိုဝ်လႃႇ၊ ၸွင်ႇႁိုဝ်ၼႄႇ။ ဢေႃႈ ဢမ်ႇႁိုဝ်ၵႃႈႁိုဝ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ လီယူႇၵူၺ်းၶႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ဢေး ႁွမ်လႅင်း မိူဝ်ႈလဵဝ် သူလႆႈယူႇလီၵိၼ်လီယူႇၼႄႇ။ ဢေႃႈ သူယႃႇပေထၢင်ႇၽိတ်းၼင်ႇၵဝ်ႇၼႃႈ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ထၢမ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇၵူႈၵေႃႉၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉဝႃႈ။ ႁွမ်လႅင်း မႃးၸွႆႈၼႆႉၵမ်းလူး။ ဢေႃႈ မႃးယဝ်ႉ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈ၊ ၶႃႈတေၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၵွၼ်ႇ။ ႁိူၺ်း။ မီးလွင်ႈသင်ၶႃႈလႃႇ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈသင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ၊ ၽၢင်ႉတူဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ တမ်းၸႂ်ၶႃႈလႃႇ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ပဵၼ်သင်လႄႈ ပေႃႈလဵင်ႉ ဢမ်ႇလမ်းၵႂႃႇၸွမ်းလႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇ၊ ပေႃးႁဝ်းလမ်းၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းတေဢမ်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၼၼ်ႉၼႄႇ။ ႁွႆး တေၶဝ်ႈၸႂ်ႁဵတ်းသင်လႃႇ ပေႃႈလဵင်ႉ။ မႂ်းပေႃးပဵၼ်ထၢၼ်ႇၼႆႉ ပေႃႈလဵင်ႉ ဢဝ်ၼမ်ႉၵႂႃႇပၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ပဵၼ်သင်လူး။ တႄႉႁႃႉ။ ၸႂ်ႈတႄႉဢေႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ၊ ၵႂႃႇလႄႈ ၼႅတ်ႈၵႂႃႇလႄႈ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းတေၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၶတ်းၸႂ်ၼႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလူင်းႁူင်းႁဵၼ်းၸဝ်ႉ ယႃႇပေလိုမ်း ပွၵ်ႈမိူဝ်းၸဝ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈတေႁဵတ်းၼိူဝ်ႉမူဢုပ်ႉ ဢၼ်ပီႈလႆႈသႂ်ႇၼႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ လီယဝ်ႉ။ ႁိုဝ် မႃးလႄႈ ပီႈၵေႃႉတေဢဝ်ၵူၺ်း။ ဢဝ်မႃးလႄႈ ဢဝ်မႃး ဢဝ်မႃး။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်း။ ႁွမ်လႅင်း တီႈတႄႉမၼ်း သူတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉလူးၼႆႉ။ ၸႂ်ႈယူႇၵူၺ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းပူၼ်ႉမႃး ပေႃးတၢင်းႁိုင် သူၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပႂ်ႉႁဝ်း တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇၸႂ်ယူႇ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽႂ်လႃႇ။ ၽူႈမၢႆ လွင်ႈႁွမ်လႅင်းၼၼ်ႉ သူၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇထႅင်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈဢီႈသင်တႄႉလႃႇၼႆႉ။ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးၼႃႈႁိူၼ်းမၼ်းယဝ်ႉ။ တူၺ်းၵွၼ်ႇလူး ၶဝ်ဢုပ်ႇဢုပ်ႇလၢတ်ႈလၢတ်ႈၶူဝ်ၶူဝ်ယူႇ လႆႈတူၺ်းတႄႉ တေမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်လီတႄႉ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၵႂႃႇသုၵ်ႉယုင်ႈၶဝ်ထႅင်ႈ။ ပေႃးႁဝ်းလႆႈႁူႉဝႃႈ ၶဝ်လႆႈယူႇ မီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၵေႃႈ ပေႃးယဝ်ႉ။ ၵႂႃႇလႄႈ။ ႁွမ်လႅင်း ၼွင်ႉတိုၵ်ႉမုင်ႈမွင်း ၵေႃႉႁၵ်ႉၼွင်ႉ မိူဝ်ႈၵေႃႉလဵၵ်ႉ ၸၢႆးၸိုၼ်ႈၼၼ်ႉယူႇႁႃႉ။ ပဵၼ်မၼ်းလူး ပီႈ။ ၶႃႈလၢတ်ႈၼႄပီႈ လၢႆပွၵ်ႈယဝ်ႉ တီႈၼႂ်းၸႂ်ၶႃႈၼႆႉ မီးပီႈၸၢႆးၸိုၼ်ႈၵူၺ်း။ ပီႈဝူၼ်ႉဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ပီႈၸၢႆးၸိုၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇမီးယူႇတီႈလႂ်၊ မၼ်းယူႇၵိၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းတေလိုမ်းၶႃႈၵႂႃႇယဝ်ႉႁိုဝ်၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းတေမီးၼႃႈႁိူၼ်း မီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇယဝ်ႉ။ ႁိုဝ် ၼွင်ႉယိင်းဢိူဝ်ႈ၊ ၼွင်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉမၼ်းမႃး ၶၢဝ်းယၢမ်းပေႃးတၢင်းႁိုင်။ ၼွင်ႉပႂ်ႉသေ မိူဝ်ႈၵေႃႉလဵၵ်ႉ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၼွင်ႉဢမ်ႇႁိုဝ်ႉႁႃႉၼႄႇ။ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈ မၼ်းလႆႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉတႄႉတႄႉၼႆၵေႃႈ ၼွင်ႉလူဝ်ႇလႆႈမေႃယွမ်းႁပ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုပ်ႇပႆၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ။ ပီႈ ၶႃႈႁူႉယူႇၵူၺ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၸႂ်ၶႃႈၼႆႉ တိုၵ်ႉမုင်ႈမွင်းမၼ်းဝႆႉ ၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်း။ ဝႃႈဢမ်ႇလႆႈ၊ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉပႂ်ႉၶႃႈယူႇလူး။ ၼွင်ႉငိူဝ်ႈၵေႃႉၼႆႉ တၢင်းယၢမ်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈသေပွၵ်ႈ။ ႁိုဝ် ပေႃႈလဵင်ႉႁဝ်း ထၢင်ႇၽိတ်းယဝ်ႉ။ တီႈတႄႉမၼ်း ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ပီႈၸၢႆးမၼ်းလူး။ တီႈတႄႉမၼ်း ႁွမ်လႅင်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉပႂ်ႉပေႃႈလဵင်ႉႁဝ်းယူႇ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ ပေႃႈလဵင်ႉထၢင်ႇၽိတ်းႁွမ်လႅင်းယူႇ။ ၽူႈမၢႆ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄသူယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ၊ လွင်ႈႁွမ်လႅင်းၼႆႉ သူဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇယဝ်ႉ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈၵႂႃႇသုၵ်ႉယုင်ႈၸွမ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်မၼ်းထႅင်ႈ။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ ပေႃႈလဵင်ႉထၢင်ႇၽိတ်းယူႇ။ ၵေႃႉဢၼ်ပေႃႈလဵင်ႉႁၼ်ဝၼ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽူဝ်မၼ်း၊ ပဵၼ်ပီႈၸၢႆးမၼ်းၵူၺ်း၊ ပဵၼ်ပီႈၸၢႆးမၼ်းတႄႉတႄႉ။ သင်ၵေႃႈ မႂ်းယုမ်ႇၸႂ်လႆႈယူႇႁႃႉ။ ယုမ်ႇလိူဝ်သေယုမ်ႇယဝ်ႉဝႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ၊ မိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈလႆႈငိၼ်း မၼ်းၵေႃႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇတီႈသူပ်းမၼ်းမႃးၵူၺ်း။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းလၢတ်ႈၼႄပီႈၸၢႆးမၼ်းဝႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉပႂ်ႉမုင်ႈမွင်းပေႃႈလဵင်ႉႁဝ်းယူႇ။ မၼ်းတိုၵ်ႉပႂ်ႉႁဝ်းတႄႉယူႇႁႃႉ။ လီယဝ်ႉ လီယဝ်ႉ ႁဝ်းတေမႃးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ၊ မိူဝ်ႈလဵဝ်မၼ်းသမ်ႉမီးယူႇတီႈလႂ်လႃႇ။ ပေႃႈလဵင်ႉ တီႈမိူဝ်ႈပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်း တီႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉၵူၺ်း။ လီယဝ်ႉ ႁဝ်းတေမႃးမိူဝ်ႈလဵဝ်။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၽူႈမၢႆ၊ မႂ်းၵႂႃႇဢဝ်မႃးၶူဝ်းၶွင် ဢၼ်ၵဝ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉလူး။ လႆႈယူႇၶႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ႁွမ်လႅင်း ပႂ်ႉႁဝ်းယူႇၼႃႈ၊ ႁဝ်းၼႆႉ ငိူဝ်ႈတႄႉယဝ်ႉဝႃႈ၊ ႁဝ်းၺႃးတေလႆႈၽိတ်းပိူင်ႈသူၵႂႃႇထႅင်ႈယဝ်ႉ။ ႁွမ်လႅင်း ႁွမ်လႅင်း။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ ပဵၼ်သင်မႃးတီႈၼႆႈ၊ ပေႃႈလဵင်ႉမႃးမီးလွင်ႈသင်လႃႇ။ ႁွမ်လႅင်း ၶႂၢင်းပၼ်ႁဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ပေႃႈလဵင်ႉ ပဵၼ်သင်လႄႈ ပေႃႈလဵင်ႉမႃးယွမ်းတၢင်းၽိတ်းတီႈၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်း ၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈထၢမ်ပေႃႈလဵင်ႉယူႇ၊ ပေႃႈလဵင်ႉႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ႁူႉဝႃႈ ၸိုဝ်ႈၶႃႈႁွင်ႉႁွမ်လႅင်း။ ႁွမ်လႅင်း ႁဝ်းၼႆႉယဝ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၸၢႆးၸိုၼ်ႈ၊ ပဵၼ်ႁဝ်းၼႆႉၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ။ သင်ၵေႃႈ သူပဵၼ်ပီႈၸၢႆးၸိုၼ်ႈၼႆႁႃႉ။ ပေႃးၼၼ် ပဵၼ်သင်လႄႈ သူဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းလႃႇ။ ႁွမ်လႅင်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းထၢင်ႇၽိတ်းၼိူဝ်သူၵူၺ်း။ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်း ႁဝ်းလႆႈႁၼ်သူလႄႈတင်းပီႈသူယူႇၸွမ်းၵၼ်၊ ႁဝ်းထၢင်ႇဝႃႈသူပဵၼ်ၵေႃႉႁၵ်ႉၵၼ်။ ယွၼ်ႉၼၼ် ႁွမ်လႅင်း ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ပီႈၸၢႆးၸိုၼ်ႈ၊ လၢႆပီပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ႁဝ်းပႂ်ႉသူဝႆႉယူႇၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း၊ ႁဝ်းတေၵႂႃႇဝႆႉၵေႃႉႁၵ်ႉလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ႁွမ်လႅင်း ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းႁႃသူမႃးယူႇတႃႇသေႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႅၼ်ႈဝႃႈ သူမီးယူႇႁိမ်းၸမ်ႁဝ်းၵူၺ်း။ ႁဝ်းၼႆႉ ငိူဝ်ႈတႄႉယဝ်ႉ။ ပီႈၸၢႆးၸိုၼ်ႈ သူယႃႇပေလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ႁဝ်းလႆႈမႃးထူပ်းႁၼ်ၵၼ်ၶိုၼ်းၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၼမ်ႉယၢတ်ႇႁဝ်းႁူမ်ႈၵၼ်မႃးၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပီႈၸၢႆးၸိုၼ်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းပိူင်ႈၵၼ်ႁႅင်းၼႃႇ။ ပီႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ၸွင်ႇတေမီးၵူၼ်းႁၼ်ထိုင်ၸွမ်းတၢင်းႁၵ်ႉႁဝ်းသွင်ၵေႃႉ။ ႁွမ်လႅင်း ႁႂ်ႈႁဝ်းသွင်ၵေႃႉလႆႈမႃးထူပ်းၵၼ်ၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ ပီႈဝူၼ်ႉဝႃႈ တိုၼ်းတေမီးၵူၼ်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆ ႁၼ်ထိုင်ၸွမ်းႁဝ်းယူႇၵူၺ်း။